So I've read most of the 238 couplets which Nanu had written. And the theme which I drew out most from the entire poem was that life should be celebrated. जिंदगी उत्सव है, वो कहते रहते थे पहले। पर होता क्या है कि especially when you live in the urban areas of this country, there is the rat race. Everyone gets bogged down by the rat race. And I recently wrote this poem called Rain, okay, because it's the rainy season. And because the rain, nature's grace, you know, sometimes reveals the truth to you. And what happened was that whenever it rains heavily in Delhi, a lot of the bikers who are on the road, they huddle under a flyover. They huddle under a flyover and उनको फिर टेंशन नहीं होती कि काम पे टाइम पे पहुंचना है and all that. So what happens is that now right next to my office, when I work, I was going to office and I had a show in the next 2 hours, so I had to prepare for that. And it was raining heavily and there's a flyover right next to my office and वहाँ some of my colleagues and a lot of bikers just get congregated and किसी ने वहाँ पे चाय का स्टॉल खोल दिया। तो सब, बारिश हो रही है, तेजी तेजी से बारिश हो रही है, लोग चाय पी के बस देख रहे हैं उसे। पर मैं बारिश में चलता गया ऑफिस की तरफ और मैं उन्हें देख के मैं हैरान हो रहा हूँ कि मेरे को इतनी टेंशन क्यों हो रही है। You know, why am I willing to kind of like walk through this rain, wade through all the water to get to office? And look at them, they also have to go to office. बट वो थोड़ा टाइम निकाल रहे हैं उस दौड़ी से। They're taking some time out just to stand and marvel. So one day I tried that. And then when it rains, I mean, in Delhi, it's pretty much a concrete jungle. You don't get to see much greenery. But when it rains, the green is kind of highlighted. वो मिट्टी की खुशबू, वो ठंडी हवा, it really kind of makes you break free from the entire rat race. And then you tend to savor life. You tend to savor life. You tend to be like, संघर्ष करो, पूरा संघर्ष करो अपनी जिंदगी में, पर उस संघर्ष की जर्नी में ना थोड़ा सीनरी भी एंजॉय कर लो। तो this is why I wrote this poem, Rain. एंड मैं बड़ा इरिटेटेड था इस दिन जब मैंने ये लिखा था। एंड वो फर्स्ट लाइन से ही पता चल जाता है। And it goes something like this: Kill me now, or this heat will do it painfully. As if these knots of humanity weren't enough. Steel webs and pointless chaos. These insects scurry as the breeze turns rough. Blind fury from a dark sky, but a blessing of life and color. Ungrateful beasts seek shelter from this divinity. I alone embrace this realm. I become its emperor. The heavens weep and rejoice. The earth is consumed by ecstasy. Do mere mortals have a choice when fate beckons us to break free? I yearn to fly into the roaring dark, see the might of heaven on an endless canvas, breathe in some unearthly air, witness deities and monsters of another universe. Purify this concrete heap, awaken these timid hearts, drag our souls up through the sweet fury, a supernova symphony for a brand new start. The crucible of creation across the sky, yet I am rooted to this domesticated hole. I pound my chest to break my shell, I court death, even for the hope of something more. The rain turns to a trickle as the gates close. The stench and heat of this land bury their claws. I stare as heaven drifts away, leaving a static world of ugly flaws. The sky is still, bright and boring. The wagging of banal tongues unnerving. No hallowed spectres, just doubt in my mind. I wait for the gods to be kind. I wait for the gods to be kind. Beautiful. Do you want to read the other poem also? Can we go to love, please? My favorite topic. Okay. Okay. Now we move to the next topic, which is love. प्यार। प्यार इक ऐसा टॉपिक ऐ, इक ऐसा सब्जेक्ट ऐ, जेह्ड़ा मैं समझना कि साहित्य दा मूल ऐ। मैं सोचा दा हा, जिʼयां स्हाब दा मूल जमा हुंदा ना, मैथमैटिक्स दा बेस जमा ऐ। बाकी सब मैथमैटिक्स जमा उप्परा निकले दा। माइनस केह् ऐ? जमा दा नेईं होना, जमा दा उल्टा होना माइनस ऐ। मल्टीप्लिकेशन केह् ऐ? जमा, जमा, जमा। Repetitive addition is multiplication. डिवीजन केह् ऐ? रेपिटेटिव सब्ट्रैक्शन। माइनस, माइनस, माइनस। एह्दे बाद सारा स्हाब, लम्मे लम्मे फार्मूले, लम्मियां लम्मियां चीजां, इन्ना कॉम्प्लिकेटेड मैथमेटिक्स, स्पेस साइंस दा ते फिजिक्स दा ते केमिस्ट्री दा, सारा एह्दे उप्पर ऐ। ते स्हाब दा मूल केह् ऐ? जमा। बड़ी सकारात्मक चीज ऐ। साहित्य दा मूल प्यार ऐ। प्यार दा होना, प्यार दा नेईं होना। प्यार की नेईं ऐ? प्यार कैसा होना चाहिदा? प्यार होऐ ते केह् मिलदा ऐ? सारा साहित्य एह्दे उप्पर। जित्थै नफरत ऐ, उत्थै बी प्यार ऐ, की के नफरत प्यार दा नेईं होना। नफरत, हसद, प्यार, दोस्ती, जैलसी, लड़ाइयां, झगड़े, सब प्यार। प्यार दा इक रूप या प्यार दा दूआ। सो, प्यार साहित्य दा मूल ऐ, बेस ऐ। इसलेई कवि ते प्यार कोला बची नेईं सकदा। साहित्यकार जेह्ड़ा कवि ऐ, ओह् ओह्दे कोला नेईं बची सकदा। संसार दा बेहतरीन जेह्ड़ा साहित्य ऐ, ओह् प्यार दे उप्पर आधारित ऐ। कुंवर वियोगी दा दृष्टिकोण प्यार दे बारे च बी तुस दिखगेओ, अलग-अलग ऐ। जगह-जगह काफी पोइट्री ऐ उंʼदी प्यार उप्पर, लेकिन हर जगह इक अलग शेड आंदी ऐ। इक शेड जेह्ड़ी मती उंʼदी शेड ऐ, ओह् ऐ कि प्यार जेह्ड़ा ऐ, ओह् इक पॉजिटिव एनर्जी ऐ, सकारात्मक ऊर्जा ऐ, जेह्ड़ी जिंदगी गी जीने लायक बनांदी ऐ, इंसान गी इंसान बनांदी ऐ। ओह् इंसान दियां भावना या ओह् इंसान दे गुण या ओह् इंसान दियां करैक्टरिस्टिक्स जेह्ड़ियां इंसान गी इंसान बनांदियां न, ओह् प्यार चा निकलदियां न, प्यार च उपजदियां न। लेकिन प्यार इक जुनून बी ऐ। जुनून ऐ जिसलै आदमी प्यार च मुबतला होंदा, में मुबतला लफ्ज इस्तेमाल करा ना, जिसलै प्यार च ओह् उलझी जंदा ऐ, जिसलै प्यार उसी अपनी गिरफ्त च जकड़ी लैंदा ऐ, उसलै आदमी च इक जुनून पैदा होई जंदा ऐ। आमतौर उप्पर आदमी अपने आप गी संसार दा केंद्र मनदा ऐ, लेकिन आदमी जिसलै प्यार करदा ऐ, उसलै केंद्र मनदा ऐ। एह् साइकोलॉजिकली इम्पॉसिबल सिचुएशन ऐ कि तुस ओ, लेकिन तुस अपनी जिंदगी दा केंद्र कुसै दूए गी लेई पे ओ मन्नन। ते कुदरत दे पासेआ हर आदमी अपने आप गी कुदरत दा केंद्र मनदा ऐ। एह् स्थिति गै जुनून दी स्थिति ऐ। और एह्दे च केह् होंदा ऐ कि प्यार जेह्ड़ा ऐ, ओह् तुंʼदा ड्राइवर होई जंदा ऐ, तुंʼदी व्हीकल गी जिद्धर चाह् उद्धर लेई जंदा ऐ, और तुंʼदे कोल कोई कंट्रोल निं रौंह्दा ओह्दे उप्पर। जिन्ने नियम, जिन्ने तौर तरीके जीवन दे न, ओह् सब अस्त व्यस्त होई जंदे, सब टुट्टी भज्जी जंदे। आदमी केह्ड़ा कम्म निं करदा प्यार च, केह् किश निं करदा प्यार च। दुनिया दी हर चीज, हर नियम गी तोड़ने गी त्यार होंदा ऐ। और उंʼदा इक नजरिया एह् ऐ कि दुनिया दी हर शै, हर शै प्यार दी तलाश च ऐ। ओह् शेर में पढ़ङ, तुस दिक्खेओ कि हर शै, हर चीज प्यार दी तलाश च ऐ। और प्यार दे मिलन च गै संपूर्णता ऐ। एह् बी उंʼदा इक भाव ऐ। और इक भाव एह् ऐ कि प्यार जेह्ड़ा ऐ, ओह् देना ही देना जानदा ऐ, लैना नेईं। लैना प्यार नेईं जानदा ऐ, ओह् दिंदा ही दिंदा ऐ। तां तुस उंʼदे कुछ नमूने सुनो। प्रीत मचाई दिंदी किʼयां अंधी ते झक्खड़। प्रीत मचाई दिंदी किʼयां अंधी ते झक्खड़। में ते पैह्ले प्यार निं कीता, में भड़ुआ ओबड़। मी दस्सी दे चिट्ठी लिखियै किʼयां चिट्ठी लिखदे। फिरी डाकिया बनियै देगा चिट्ठी तेरै घर। उस्सै कोला चिट्ठी लखांदा ऐ। हां, मी चिट्ठी लिख दे, फिर में डाकिया बनियै आंग तेरै घर। हां, एह् इक पागलपन दा दौरा पौंदा ऐ प्यार दे बिच, ते आदमी इʼयै नेहियां गल्लां करदा ऐ। घर निं होंदा। एह् मी, एह् उंʼदा जेह्ड़ा एह् बंद ऐ ना, सारें कोला जैदा पसंद ऐ इस कताबा च। और मिगी पता, जिʼनें बी घर पढ़ी दी ऐ ना, उʼनें सारें गी एह् बंद सारें कोला बद्ध पसंद ऐ। घर नेईं होंदा छत्त ते कंधां, ना धीआं पुत्तर। घर नेईं होंदा छत्त ते कंधां, ना धीआं पुत्तर। घर नेईं होंदा चार दीवारी जां रिश्ते मित्तर। घर होंदा ऐ प्रीत तराना, हिरखा दा सुरताल। नेईं तां छड़ा मकान खुआंदा, नेईं खुआंदा घर। कैसी गल्ल उʼनें कीती दी ऐ, किन्नी खूबसूरत। लाओ जी, दोबारा पढ़ने। घर नेईं होंदा छत्त ते कंधां, ना धीआं पुत्तर। घर नेईं होंदा चार दीवारी जां रिश्ते मित्तर। घर होंदा ऐ प्रीत तराना, हिरखा दा सुरताल। नेईं तां छड़ा मकान खुआंदा, नेईं खुआंदा।